Watan watan 21 pawkar killapi mushuk ninata ruran, nachu, Diego? Shinami kan, kay wataka ñukanchik Bajo un mismo sol rikuri ukumanta mashikunaka Cotacachi kitipi Morales Chupa ayllu llaktaman kimirishpa kapashkanchik. Kaypika warmi tiyakuna tantarishpa kay mushuk ninamanta yuyarishpa shinchiyachishpa katina yuyaykunawan sumak ruraykunata paktachishka kan. Shinaka Morales Chupa ayllu llaktaman yallipashunchik ya. Ripashunchik, mashikuna. Morales Chupa, comunidad quichua que pertenece al cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, es una comunidad muy consciente de sus valores culturales. Los y las lideresas de esta comunidad, junto a autoridades públicas y a sus compañeros comuneros, celebran el Año Nuevo Andino. Tantanakushka kapanchikmi kay mushuk watamanta, nachu, mushuk wata, mushuk, imashpata mushuk wata nipanchik, mushuk granokuna pukun, nachu, kaypi ña mushuk granokuna, mushuk murukunata charipanchik, pero chay mushuk murukunata mikunkapaka kushikuywan kallarina kanchik, nachu, chayra chayra pukushkakuna kapan, chaykunaka wata huntata paktana kan. Ashtawanpachaka ñukanchikpapika nina nishpaka kanmi, nina pacha kay ninapash y shinallata nina shimikupash kan, nachu. Chaymantami punta taytakunaka nin karka, paktara allikuta rimanki, kinkushpaku rimanki nin karka, nachu. Chayka chaykupash kan. La celebración inicia con la bienvenida a los presentes en la quebrada Pichambichi Huayco, una vertiente femenina y espacio sagrado en donde las mujeres de la comunidad acuden a ella para purificarse, para renovar energías y para entablar una relación de reciprocidad con sus divinidades en este espacio y tiempo sagrado del equinoccio. Kunan punllami ninata sintina karka, mushuk ninata wachachina kaparka. Porque shuk semana antes tukuylla ninata tukuchishpa, kay Cochasquí llaktakunapimi hatun ninata prendishpa, chaymanta ninata cada llaktakunaman repartina karka. Y chaypaka kaymanta tukuylla llaktakukunallata rishpa, shinchiyachinkapak rishpaka, shinallata tukuy karanakukunawan rishka. Chaypimi kay 13 granos nacerin, kunanpika fanesca nishpa riman. Puntakunaka chay karashkakukunatami tantachishpa yanushpa karachik kashka. Chayka kanchikpaka kunanka shuk mushuk wata kallaripimi kunankuna kapanchik, mashi. Más bien ñuka kay hawa comité Cuchicochapa presidente karkani nueve comunidadesman, chayka casi kimsa watatami ñukaka apamunkapak rirkani ña mushuk ninakuta kay, imashtimi, kay Cochasquímanta. Entonces chaymanta apamushpa ña kay llaktakunaman asha asha ninakunata rikuchishkanchikmi ña llaktakunaman. Entonces chayka asha asha más shinchiyachishpa katinami kunankunapi ashaku faltashpa katinakupanchikra todavía. El maestro de ceremonia realiza el ritual del Año Nuevo y Mushuk Nina, quien, a través de esta manifestación cultural, cumple con la función de mediar esa reciprocidad por todo lo recibido de la Allpa Mama o Madre Naturaleza en estos tiempos de los primeros frutos. Siempremi ñukanchik runa kawsayka kashkanchik yaku mamata mañashpa, wayra mamata mañashpa, inti taytata mañashpa, luna mamata mañashpa, lucerokunata mañashpa, allpa mamata mañashpami kawsamun karian. Shinallatak hatun yurakunata mañashpami kawsamunakuk karian. Yachachishpami katin, katin yachachishpa, yachachishpa ñukanchik abuelo, tatarabuelokuna, tatarabuela mamakuna yachachishkata ñukanchik ama chinkachishpa, kaykunapipash wawakunaman rikuchishpa katishunchik nishpa shamunakupashkanchik. El baño ritual de purificación para esta comunidad es una de las actividades principales de la ceremonia. Previo al baño, se acostumbra a entregar ofrendas. Mediante este acto respetuoso, se solicita a la Yakumama, Madre Agua, su permiso para realizar la ceremonia. Así se paga también al maestro de ceremonia. Chaytaka ñukanchikka paganchikmi, allpamanta shamurkanchik. Y allpamanta llukshishka kan kullkipash, cerrokunapash, chaymanta kaywanmi ocuparinchik, kaywanmi kawsanchik randishpa nishpami allpa mamitaman paganchik, tanto kullkikutapash, tanto chay frutas mikunakutapash, tanto ñukanchik yanushpa mikunakutapash, tanto chay kushnikukunawanpash, tanto chay pukuna chay churukunawanpash kushiyachinchik, kushikuyta karanakunchik allpa mamitaman. Kunan kay punllapika shuk purificación, shuk limpieza, shuk energía, kay mushuk nina, kay mushuk muru nishka, kunan kay punllakunaka kan, chaykunatami kay Morales Chupa kay waykukupi shinanakunchik, kayka limpiarinamanta, wakinka irkilla kanchik, wakinkunaka yachakunamanta, wakinkunaka ashtawan shinchiyanamantami kashna waykukunapi, may pakchakunapi, maypi kashpapash shuk armaykunawan, shuk bendicionkunawan, shuk tukuyta shinashpa shamunakunchik. Debería subsistir ese tipo de eventos, porque creo que la ciencia, aunque exista, jamás se podrá reemplazar a esto, que es de la tierra, que es lo nuestro, que es lo que realmente debería existir siempre. El mensaje que me llevo de este evento es el valor que tiene la tierra, el valor que la gente de aquí, la gente indígena, le da a la tierra, algo que deberíamos todo el mundo, todo el mundo valorar, porque es de eso de lo que vivimos, ¿no? De la tierra. Realmente pienso que ese es un mensaje que me llevaré a mi casa, con mis hijos, con mi esposo, con mi familia, para que sepan que es muy importante conservar y darle vida a la tierra. Es necesario que todas las comunidades originarias año tras año revaloren y fortalezcan sus manifestaciones culturales muy profundas de su espiritualidad y cosmovisión quichua, a fin de fortalecer tanto su cultura como su identidad. No olvides suscribirte al canal, activar la campanita y compartir. Nos vemos. Bajo un mismo sol. Punchaya.